Kade nola ngo ulah-ulahken. Nibain pantun Pakpak, oda jaman ne dok dengan-dengan. Nggo mbari nina. Oke mo, semangat nalako menghibur dengan-dengan. Kukuso le Google, mudah-mudahan cewek kiangkat. Halo Google. Iya, halo juga, apa yang bisa saya bantu? Asik, cewek kiangkat. Ibu Google, tahu nggak bahasa Pakpak? Ku pala-pala ipe, apa yang bisa saya bantu? Merbahasa Pakpak mo kita. Oke, bahasa Pakpak pe jadi. Berru kade ke turang? Berru Tumangger. Wah, impalku ngo keppe dokken bapa. Marga kade kepana? Ise gelarnde? Islet turang penggelaranku. Oke ngo si merpantun Pakpak i. Idike nai ibettoh ko impal? Google dilawan gitu lo. Aku pe lot pantun Pakpak kubettoh. Bain mo kidah sada impal. Get ngo aku membayu, bangkuang merdori-dori, get ngo aku bamu, salahna kalak mamberru perjodi-jodi. Idike nai ibettoh ko perjodi-jodi bapangku impal? Merseketer ia genep ari kuidah. Oh, ulang keppe aci Google, ibettoh ko ngo keppe karina. Mendahi partua nami, ulang mo kene lupa nalako mengajari kami, bak dengan-dengan tah, asa makin semangatna kami memahan pantun Pakpak rebbak video sideban, ulang mo kene lupa ki-like, ki-komen, rebbak ki-subscribe. Njuah-njuah.